Пикридухъя, динна узбе, малакул маут цаъра адамлизи хьарбаибил ахӀена, я хьарбиу ахӀена, хӀела жан асес асубурар или. Динна узбе, ишбархӀи хӀябабал дунъя саби. Даг, ишбархӀи, жагӀял сабукар. Дагла бари уже бикиби саби. Нушала ишбала бари саб лебил. ЖагӀялла бари укар, я лябан, я хӀян укар. Цеца адумтули кибила нушани. ХӀятта хӀуша кьурбукӀил дархье, жагьил дархье. Аллагьни уркӀецӀибараби, Аллагь сунекке. Цеца адумтули бубкӀули, цеца жагьти бубкӀули нушани кибилага, динна узбе. Пикридухъес вайлага. Дунъяла гӀядат-медатес вайлага. Хуннес гӀелака хӀедашес вайлага, динна узбе. Хуннеке лехӀехъес вайлага. Валлагьи, вайлеса. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Аллагьис бахъаб деза, динна узбе. Аллагьни ниъматуназекан вегӀла дурхъай ниъмат гили дурхъадарбил, иман ниъмат гили дурхъадарбил Аллагьис бахъаб деза, динна узбе. Динна узбе, челева ишбари, цаъра адамла ахъри лебу ишбари кафир адамла уркӀилизи иман бихес? Валлагьи, цалара агара. ХӀятта вегӀла дурхъа Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дунъя сайван дагахъубил МухӀяммадлира, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, уркӀила иман вихес убил ахӀена. УркӀила иман вирхан чи сая, динна узбе? Аллагь сай, гӀязза ва жалла. Рахли Аллагьла Расулни уруйкьалекан иман вихес, динна узбе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сунес диганте, сунела агьлула уркӀила иман вирхиб, динна узбе, Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Динна узбе, Аллагьла Расул дудешла узи Абу ТӀалиб. Сайрад укуй, цаъара адам хӀевалтас нуни МухӀяммадики гачи кахъес укуй, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ну мицӀиле левцад дехӀени укуй. Их Абу ТӀалибис гибил ахӀена, динна узбе, Аллагьни гӀязза ва жалла иман. Аллагьла Расулни ихила уркӀила иман вихес убил ахӀена. Ихила хӀекьизар леб Аллагьни бурили Кьуръайза гӀязза ва жалла, бисмиллахир рахманир рахим. «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Эй МухӀяммад, хӀуни хӀед диганте бархьил гьуйке бушес, бархьил гьуйке бихес уруй ахӀенре, «ولكن الله يهدي من يشاء». Ва амма Аллагьни саби бархьил гьуйке сунес диганте бархуршуте. Динла узбе, Аллагьис бахъаб деза, нушани вихаъра хӀейиб хъял, Аллагьни гӀязза ва жалла нушала бегӀти сабабли иман гили дурхъадарбил. Дайша, динла узбе, Аллагь бандан халисле, уркӀи-уркӀилакан шукрубирехӀе Аллагьис гӀязза ва жалла. Аллагь укаргай Кьуръайза, бисмиллахир рахманир рахим: «لئن شكرتم لأزيدنكم», укар. Рахли хӀушани шукрубирадли нам, укар, нуни хӀуша сен-алла имцӀадируя, укар Аллагь гӀязза ва жалла. МягӀна цӀакьбарили бурили сай Аллагьни гӀязза ва жалла, сен-алла имцӀадируя, укар. Динла узбе, дайша шукрубирехӀе Аллагьис, Аллагьни иман гибни бандан нушаб. АлхӀямдулиллагь. Гьайра Аллагьис бахъаб деза, динла узбе, сунени акӀахъубтезекан, махлукьунезекан вегӀла дурхъай, вегӀла сунес дигуй МухӀяммадла умматла дарибти, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Динла узбе, иш дунъя акӀули ал, гьанала ди, гьанала гӀелакан, цеца адумтули вебкӀибти, цеца адумтули гьанала гӀелака бубкӀути, цанни арбал хӀебала Аллагьни икӀан. Динла узбе, ихти левилла халкьизекан, левилла умматунезекан цаэсил уммат, гьалжеза вархьиутала умматла даривил, МухӀяммадла, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, умматла даривил Аллагьис бахъаб деза, динла узбе. Цаъара адам гьалжеза архӀяан, МухӀяммадла уммат гӀербайкам гьалжеза, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Динла узбе, пикридухъи гьачам, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, цеца хула диги лебуле саба нушаке. Дуялар ахӀералара, дуялар ахӀералара, уммати, уммати, укуй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, дуялар ахӀералара исуле, иш дунъялизи кетахъи кебиса Аллагьла Расул, саллаллаху гӀялайхи ва саллям, хӀятта кьиямала бари бархле, 124 азир идбаг леб хъаял, ихти левилла цабала, дила чарх, дила чарх укуй замана, нафси, нафси букӀуй замана, либ сахъа цабала ихе букӀуй замана, ца адам урар укар, уммати, уммати укӀуй. Чи сай, динла узбе? Аллагьла Расул сай, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихуна умматла дарибил Аллагьис бахъаб деза, динла узбе. Аллагьла Расул сайра укӀуй, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: Эй Аллагь, ну валхӀеркусра цаъара дила умматизекан, жагьаннамла цӀализи хӀуни вархадли, ну валхӀеркус, укӀуй. Пикридухъе, динла узбе. Ца бари, укар, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, асхӀябтачил иша кайил левре, укар, дурхъа-дурхъати асхӀябтира левре, укар, мякьла Абу Бакар, ГӀусман, ГӀяли. Аллагьла Расулни ибкар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, дила узбеки карцӀулира гану, ибкар Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. УркӀбухъун, укар, ахтини, эй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нуша хӀенаври хӀела узбе, или букар ахтини. ХӀуша дила асхӀябтира, ибкар Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Дила узбе саби, нура кехӀеваили, дике иман арбухибти, или букар. Дила узбе 1400 дус гьади дурибти гьавай сарихти, нуша кесай Аллагьла Расул укӀуй, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Нуша кесай карцӀула укӀуй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Нушаб лайикьла хӀебурар, динла узбе, нушара Аллагьла Расулки карцӀдес, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расул гьунибуцес, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца бари ГӀяйшатни, радиаллаху анхӀа, хӀушанир бакьибил бургар. Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, жагай настроение лебли киваиб, укар, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ГӀяйшатни букар, эй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀуни наб балга бара, ибкар. Аллагьла Расулни балга бариб, укар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت, или букар Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эй Аллагь, ГӀяйшатла гунагьунизекан керих, Аллагь. Гьади кадикибте, гьанала гӀелака кадиркуте, дигӀянте, ачихъте гунагьунизекан керих, Аллагь, или букар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихуна балга барили алкан ГӀяйшат гӀяхӀял дукариги, букар, гӀяхӀял гъунадигириги, букар. Аллагьла Расулни хьарбаиб, укар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, эй ГӀяйшат, хӀу дила балганира дукаригахъибил, гъунадиригахъибил, хьарбаиб, укар. Эй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сисенра хӀуни Аллагьла Расулни барибил балгалки гъунадихӀерирухъуй, сисенра нула ралхӀериркуй, или букар ГӀяйшатни, радиаллаху анхӀа. Идбагизе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расулни ибкар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, «والله إنها لدعوتي لأمتي في كل صلاة», или букар. Валлагьи, Аллагьи кемла хъа саби, нуни хӀед барибил балга гьар дехӀебазе дила умматис бири, ибкар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Пикридухъе, динла узбе. Гьади кадикибте, гьанала гӀелака кадиркуте, дигӀянте, ачихъти гунагьунизекан керих, эй Аллагь, дила умматла, или укури Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ГӀур Аллагьис бахъаб деза, динла узбе, Аллагьни гӀязза ва жалла сунени кердарибтезекан фаридла бархбарахъес, вегӀла дурхъати мусайзека ца дурхъай, сунела хъайзе кадукибил Аллагьис деза бахъаб, динла узбе. Аллагьла Расул укуй, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل», укар. Гьини кадихьнила дехӀибала жамагӀятичил дарали, укар, ихис баяхъал дуе гӀибадатики изули, ихцад ужра биахъу, укар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. «ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله», укар. Гьини аквара дехӀиба дарали, укар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, жамагӀятичил, лебила дуе Аллагьис гӀибадатики изули, Аллагьис тӀагӀятики изули, ихуна ужра биахъу, укар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Пикридухъе, динла узбе, кадихьна дехӀиба дарили гӀелака бу сягӀятла замайзе, вегӀла камилакан 8 сягӀятлира аквар баэс. Их лебила дуе, кадихьа дусули дехӀлира, Аллагьни гӀязза ва жалла нушани аквара, кадихьнила дехӀибал жамагӀятичил дарахӀели, нушаб их лебила 8 сягӀятла гӀибадатис лукӀуй саб. Пикридухъе, динла узбе. АлхӀямдулиллагь. Ца хабар леб, динла узбе, гьамушила жузизе, ГӀубайдуллагь бин ГӀумар укуйла хабар саби. Аллагь разивахъуб сунеке, жагай хабар лебхӀен гьамушила, рахимахуллагь, их укар. Ну хӀевур, укар, жамагӀятичил дехӀиба далтуле, укар. Даим лек гьар дехӀиба жамагӀятичил дире, укар, нуни. Ца дуе, укар, сунечу гӀехӀел вакӀиб, укар. ГӀехӀел вакӀиб, ну, укар, ихикел ахъили, ихикел машгъулра, укар, кьанура, укар, ну кадихьна дехӀибайки, гӀеряла кан гьалакул гӀерен, укар, ну мижитла кадихьнила дехӀибала жамагӀятичил дарес. ГӀерен замана, укар, мижитла, лебила халкьра чарбухъа, мижит гӀекӀил баргира, укар, нуни. Мижит гӀекӀил баргиб замана, укар, гӀяхӀял хӀейгули ахъили, пашманли, Аллагьла Расул хӀядис гьанбикили, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, се укар Аллагьла Расул, «صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ بـ27 درجة», укар. «بـ27 درجة», укар. ЖамагӀятичил дарибти дехӀибала дурхъати сар, укар, цаякьла дарибти кем 27 даражала. Их хӀядис гьанбикили, гӀяхӀял хӀейгули ахъи чарухъун, укар, хъули. Динла узбе, пикри барая, чум иш секӀал. Хъули чарухъа, укар, 27-йнал дари, укар, кадихьнал дехӀибала. 4 ракагӀятла дехӀибала 27-йнал дари, укар, их музыке хьулукули. ГӀур усавна, укар, вамсули. Динла узбе, пикридухъя, чум иша. Пикрибирая иш секӀал, ишбархӀи нушани суннатла дехӀибала дарес дурули ахӀен, кӀел ракагӀят дехӀибала. Суннатла дехӀибала дарес дурули ахӀенра, керти дехӀибайс алкадирути кӀел ракагӀят. Гъанну ихӀрайнала авал ракагӀят дариб сай адамни, их музыке хьулукули. ГӀур себуба укар, муэрики усавна укар, ахӀ ГӀубайдулла бин ГӀумар. Нунира укар, муэрикибайра укар, ца скачка беб укар га, ябулики кайили, гьардирхъули ямники муэрикибайра укар. Нура укар, гӀеввайс лукӀули, гьадибикибтазека гӀеввайс хӀевра укар. ГӀеввайс хӀевули, гьадикан гьадикибини ласвяхъиб укар. Эй, ГӀубайдулла, эй, удзи, укар. ХӀуни ябура инжити мамириде, укар, хӀура инжити мавруде, укар. ХӀу нушаки гӀеввайс урехӀе, сен алебкар. Сес хӀеврули хьарбаира укар сунени. Нушани дехӀеба дарибти сари жамагӀятичил, лебкар. Ва амма хӀуни ца якьласа дехӀеба дарибтани, хӀу нушаки гӀеввайс урехӀе, или укар ахӀен. ХӀеби замана гӀяхӀял пашманали имцӀура укар. ГӀяхӀял хӀейгули ахъили имцӀура укар. Дила узби, пикридухъя, чум иша ишбархӀи гьарггабари, шуна акӀуси муаззин. Эй, адамтула дайшайри, дехӀевайке. ТалихӀла дури мел дайшайри. Цица хӀядис мелара ишбархӀи. Пикридухъун замана мижитурби дацӀли сар, дила узби. Гьай хъула гӀямал, гьай дурхъай гӀямал агара ишбархӀи. Керти дехӀебайкиман, сунела замайки дарибти. Аллагьла Расул ца бархьарбайкур, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эй, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, се гӀямал сай вегӀла дурхъай? Кидил гӀямал сай вегӀла дурхъай? Бикар, сунела замайки дарибти, атдакьибти дехӀеба сай, бикар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Дайша, дила узби, ихсакайки, гьаннализирка дехӀтикили, гьар дехӀебайки дашес Аллагьван кьасбирехӀра. Аллагьни тавфикь бараб, я Аллагь. ИшбархӀи, дила узби, пикриухъун замана и хабарики гуре, челева ишбархӀи дехӀеба жамагӀятчил пайтӀухъайли пашман уруй, хӀейгули хъу челева ишбархӀи. Валлагь, хъула хъа саби, мижитур мезе кибехӀе нушани, жагьти дехӀни, зягӀмбизурти, динничил алира, духӀнабурхар, кӀел адам, хӀябал адам, чучил чум дир дехӀеба, жамагӀятчил дехӀеба хӀедиру, я нушачил нушан дирехӀрели. Аллагьла Расулка, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, жамагӀятчил дехӀеба укар, имамра маъмумра сабкар. КӀел адам кайчи узал жамагӀятла дехӀеба, жамагӀят сабах. Дила узби, Аллагьла Расул суннат, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нуша буцес гӀягӀнибиркули саби. Аллагьла Расул суннат, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, буцибла адамли дунъяликира ахиратлизир талихӀ лаврар. Аллагьу кар гӀязза ва жалла Кьуръайзе, بسم الله الرحمن الرحيم «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم», укар. Эй МухӀяммад, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀуни бура, укар Аллагь гӀязза ва жалла. ХӀуша дукутедадли, я Аллагь, дигахъантира нуша или, «فاتبعوني», укар. ИхӀела, укар. ХӀуша намгӀела кадаши ила, укар МухӀяммадизи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Се бирара, дила узби, Аллагьла Расулис гӀялквашалли? Аллагьла Расулис гӀялквашалли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, «يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Аллагьни хӀушара диги дургурая, Аллагь хӀушала гунагьуназир каркеурхар. Гьай, ихикем хъуласа касалева, дила узби. Аллагьла Расул гьуни буцахӀели, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьла Расул суннат буцахӀели, ихи Аллагьни нуша диги дургар, дила узби. Аллагь нушала гунагьуназир каркеурхар. Дила узби, нушани Аллагьла Расул вагьес гӀягӀнибиркули саби. ИшбархӀи нушани хъаша-хъаша керахӀели, кидил футболистуни, кидил спортсментебала пикриухъун замана гӀяжибсакӀал сабихъ. Валлагьи саби, хъаша дерхӀехъе бурар, векӀихъе къалбарили. Ула Роналдола прическа сабарибил или. Дила узби, Аллагьла Расул кар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀушани селики дигибихъадли, ихикебли хӀуша кьияма бара дурцури. Дила узби, дайша, Аллагьла Расулки дигибирхьехӀе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца жагай хабар леб, дила узбе, гьалли-мали бубил хабар саби Сириялизе. Сириялизе ишди давани дехӀдихьайкеман, ахъал, алхӀямдулиллагь, ряхӀятула сари. А давани дехӀдихьайкеман, ихтисадар диннизара, динра леб лаха, ца гӀялим адамичи вакӀиб букӀар, ца жагьил дерхӀе. Эй, гӀялим, ибкӀар, ахизе, хӀуша гъай дукӀудая, Аллагьла Расул дигахъес гӀягӀни сай, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расулис гӀелака вашес гӀягӀни сай, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, или, се-сен сай Аллагьла Расулке диги бирху, ибкӀар, ахини, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ахъ гӀялим адам хьарбаибкӀар, эй, дерхӀе, ибкӀар, хӀуни Аллагьла Расул хабурте даладу? Аллагьла Расул севан сай или валаду, или хьарбаибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Къуркъуцин векни, ибкӀар, хӀевалас, ибкӀар. Ца аскас лехӀяхъили укарни, гӀури бикӀар, эй, шейх, эй, гӀялим адам, вагьахъири, дизи вагьахъири, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьла Расулке диги бихес дигулан, Аллагьла Расул вагьахъири. ХӀеб заман ахъ гӀялим адамни ца дарсгъуна бихьили, ца задание бедили, иш иштакал ахтардибари, иштакал жуз белчӀи, ихгъуна дарс бихьили, эрен укӀар, ахъ вархаиб укӀар, хъарбарли. ХӀел вархаиб заман эрен укӀар, ахъ дерхӀе. Ца хула заман хӀебикили, ца камли замана бикили, чумила бац дикили, вакӀиб укӀар чарул, хӀялгъунади укӀули. Эй, гӀялим, эй, шейх, эй, дила мударрис, хӀеки Аллагь разивахъаб, ибкӀар. ХӀуни наб иша задание бихьили, кили вархайли гӀелакан, их замайзека яхӀихили, Аллагьла Расул вагьес лукӀули, их замана бикахъя нуни, ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Нуни Аллагьла Расулки диги бихьра, ибкӀар, ахини, ну кида васлера намякьла Аллагьла Расул иб сайри гьанбикеслан, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Пикридухъя, динна узбе. Аллагьла Расулки диги бихьали, Аллагьла Расулки гъайукӀали муртара, валлагьи, хулал кьасаби. Леб сахъи нушани, их секӀал ура нушабра, Аллагьла Расул мякьлали висаяра нушабили. Ца гуна хӀебирис вара адамни Аллагьла Расул суннат уцали, Аллагьла Расулки пикриукӀали, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀеу замана гьайра бихьари наб, гьайра вагьахъири Аллагьла Расул, ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Бедила задание сайри гьайра вархаиб укӀар ахъ дерхӀе. Вархайла гӀелакан, ца камли заман бикили гьайра вакӀиб укӀар ахъ гӀялим адамичу. Эй, гӀялим, эй, дила мударрис, вашири дичу гӀехӀладли, наб хӀед гӀехӀладдеш дарес дигулани, вашири дичу, ца беркесила букайран дичу вашири, ил тилади бариб укӀар, эрен укӀар ахъ гӀялим адам их мутагӀялим, их дерхӀеличу. Их дерхӀела хъайзи дехӀнар ихъуб замана укӀар, кидда хӀеръеслира, бурхани безе кабяхӀбикили, чили кахӀерили, кидда хӀеръеслира укӀар, Аллагьла Расул у саб укӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, МухӀяммад или. Картинка букӀа нуша, суратме, Аллагьла Расул уличил, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Полка бекхӀериб замана укӀар, Аллагьла Расул хӀекьлизи гъайдукӀут жузени бицӀили укӀар. Ахъ гӀялим адамли хьарбаира укӀар ихтилази, эй, дерхӀе, се анцӀбукь саби иш, се укӀури, сен гӀяхӀял кидда хӀералира, Аллагьла Расул ука иша, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, или хьарбаира укӀар. Ахъ дерхӀени укӀар, эй, гӀялим, эй, дила мударрис, наб дахъ гӀяхӀял диги варгира Аллагьла Расул, икӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ну кидда васлера, кидил вазалики къаршиикаслера, кидил тукезе къаршиикаслера, МухӀяммад или у белкӀун кибаибхӀели, нуни их МухӀяммад или белкӀунси секӀал ас хӀясил уэс урули ахӀенра, ибукӀар ахӀен, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀялгъуна дигира укӀар их гӀялим адам, алхӀямдулиллагь, Аллагьис децӀабахъаб, ну сабабли Аллагьла Расулки диги бихьибли, укӀар ахӀен. ХӀев заман ца камен замана бикиб укӀар. Ца камен замана бикили, гьайра вакӀиб укӀар ахъ дерхӀе. Гьайли сули вакӀиб укӀар. Кьакьайс гӀявра лери, се бубила, багьла ихе, се укӀури, сес исуйре? ХӀел хӀен кьакьайра укӀар ахъ дерхӀе, сес исуйре хӀу, ил хьарбаира укӀар. Ахъ дерхӀени букӀар, ахъ жагьил дерхӀени. Эй, дила мударрис, ибкӀар, нуни Идбаг кира муэризе дуя, ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Идбаг дичу ласухъуни, ибкӀар, муэризе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, жи вахъхӀи, ибкӀар. Жи вахъили, хӀяйна-хӀяйна ибукӀар. «Ман ахӀаббана, ахӀбабна. Ман ахӀаббана, ахӀбабна. Ман ахӀаббана, ахӀбабна», или ибкӀар Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀини нушаки диги бихьалара, нушани сайра диги ургехӀра, или ихӀели букӀар, хӀяйна-хӀяйна, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ИхӀели цӀапӀуб укӀар Идбаг сунеке, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Сайра гӀяхӀял исайли Идбагики цӀапӀуб укӀар къуна дигибдешнис. ИхӀе, динна узбе, Аллагьла Расул диги варгес багьандан, Аллагьла Расул хӀекьиз гъайдукӀес гӀян саб. Нуша кидда кадехӀлара, нушани балехӀра гъай сар нушала. Дайша, динна узбе, Аллагьла Расул хӀекьиз гъайдукӀес, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Валлагьи, хулал кьасаби, рахли Аллагьла Расул хӀекьиз гъайдукӀахӀли. Аллагьла Расулни се-сен яшав дурибал, дурала халкьичал, хъалибаргичал, сунела виштӀатечал, сунела акӀубтала акӀубтечал. Валлагьи, нушала хасиятуни Аллагьла Расулайки мешидиркур, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Динна узбе, ихгъунаси Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Цица къиянти кидаили, цица къия бакӀибила дин иша нушачу, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьла Расулни. Цица гӀяхӀял дахъал къиянти кидаибта Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀятта Маккализакан гӀяруй замана, Маккализакан гьижра бируй замана, лас ухъун укӀар, эй, Макка, ибкӀар, наб хӀу гӀяхӀял дигу шагьар сабри. Валлагьи, нушаб аррагьаира, рахли иш Маккала агьлуни ну дурахӀевшили кьалик, ибкӀар. ИхӀед сунела пикридухъя, динна узби, сай у ималака, сунела шагьарлизакан дураушиби сай Идбаг, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ИхӀед дураушил сапар, гьижра барили Мадиналис гачуби сай. ИхӀял къиянти кидаили, гашин убкӀули, дунъялара хӀерелара, сунеки къаркъбини биртахъули, хӀятта ТӀаифизе эрин замана, ТӀаифла халкьичу эрин замана, ахал пачничу эрин замана, адамтули, пачне. Иман арбухаяри, кьулу ла илагьа иллаллагь. Иман арбухаяри, айбу арбухаяри, или укахъули, хӀуша талихӀла дурудай дунъяликира ахиратлизира. Иби заман се биъ, се ибад, динна узби, ахъдини? Дукилики хӀебкӀар Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀу гьай адам агу вархеси Аллагьла, ибкӀар. Пикридухъя, динна узби. Ихтизакан се ихтибатули укӀар пачне, гӀявам халкьичу эрен укӀар. Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям ахъ ТӀаифла ахъар яхӀибкӀар. Диники тӀалаббукӀес, дагӀват барес, дагӀват бирес, ахъала халкьнира дуки кихи цайниар кьабул хӀеварибкӀар. Ихи кьабул хӀеварили, сунеча сай вархӀейибкӀар. Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям хъарбарили, хӀятта кашна биштӀатизи бархли, мажнунтази къаркъибел урахъибкӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям. 6-7 километрки къаркъибени виртахъули, хӀини вахукӀули, чягьавкӀули, кьяшмезекан, ихцадархъула къияндешичал вавахъибси Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ВегӀлар саиб Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Эй Аллагь, хӀу дики разикилала канам ихтисакӀути зад дархӀен», — или букӀар Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихцадархъал хьулукӀули, ихти кьомизек цабалер адам ла илагьа иллаллагь укӀуй, ихъун адамалер дурейки шагали, ихцадархъал хьулукӀули убкӀар Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца барибкӀар Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ихай-хайки букӀар, ишай-шайки букӀар. Кани гӀенибирес яхӀи букӀар. Сунела ГӀяйшатни хьарбаибкӀар, радияллаху гӀанхӀа, Аллагьла Расуллизи саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Эй Аллагьла Расул, се укӀури, се сабхӀе бургъуй?» — букӀар. Аллагьла Расулни букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Гушдеш, эй ГӀяйшат, гушдеш», — или букӀар. Пикридухъя, динна узби, сунени гашини убкӀули, сунела кайзи къаркъа билгьули, царалти асхӀябтани ца къаркъа бигьуни замана, кӀел къаркъа дурибкӀар Аллагьла Расулли саллаллаху гӀалайхи ва саллям. «Эй Аллагьла Расул, — ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ГӀяйшатни, рисарили, — бара балга Аллагьизе, Аллагьни жаваб луга хӀет», — ибкӀар. Аллагьла Расулни букӀар саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Иш диким гьадила идбагунира бетахъикибти саби ихун гушдешчил», — ибкӀар Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Дунъя сайван агахъубил, динна узби, вегӀла дурхъай агахъубтезакан. Гьаннала гьади цаъра адамлизи хьарбаибли ахӀена. Пикридухъя, динна узби, малакул маут цаъра адамлизи хьарбаибли ахӀена, я хьарбиули ахӀена, хӀела жан асес асубурар или. МухӀяммадличу духӀнарихъа садика, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀятта ахила хъайзи духӀнарихъа садика хьарбаибсаб. Хьарбая, ну духӀнарихъахъес изну асубурару или хьарбаибсаб кар малакул маутни. СубхӀяналлагь. Динна узби, се ванда сабри, динна узби, Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям ихцадихъти къиянти кидаибти, Аллагьла Расул асхӀябтини, радияллаху тагӀала гӀанхум ажмагӀин, чула хъалибаргуни балтули, чула хъалибаргуни балтули, идбаг ватули, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, чула шагьар батули, дурабухъа. Дин гӀяйбарес, дин тӀинтӀбарес, нушачу дин баахъес. Се ванда саб, динна узби? ИшбархӀи нуша иш экадили парагъатли Аллагь гьаниркахъес, Аллагьис гӀибадат бирахъес иш парагъатли. Динна узби, барихъли бурар нушала ишбархӀи ишгъуна хӀялкьабизи кайхӀедирахӀели. Аллагьни ГӀязза ва Жалла муаззин гӀявкӀуй замана, эй адамтули, дашире хӀуша талихӀла дуримала мижитурмезе, хӀедашахӀели нушала хӀянки нушала барихъли бурар, динна узби? Валлагьи, хӀебурар. Ихъе гьарзате, гӀени, ванате, хӀяб, техӀути мижитурбе саби, динна узби. Валлагьи, нушала иги усале саб. Валлагьи, саби. Мижитурбе дицӀахъес гӀян саб, динна узби. Ихъе хулал дигиличал Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям нушаке, асхӀябтала хулал диги левревкӀар идбагике. Сегъуна диги левревкӀар асхӀябтала, радияллаху тагӀала гӀанхум, идбагике саллаллаху гӀалайхи ва саллям? Идбаг дунъялизир канахъулавил багьубхӀели букӀар ца асхӀябни, радияллаху анху, мелликахъу кайи букӀарни, иса ибукӀар ах асхӀяб, мелликахъу адуцили някъба сайри: «Эй Аллагь, наб иш дунъя кибайс хӀейга, наб иш дунъя хӀейга, Аллагь, ишди хӀулби хӀейга наб, Аллагь, Аллагьла Расул иш дунъялизи агалахъу, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эй Аллагь, дила хӀулбила шала бас, Аллагь», — или, мелликахъу балгабарили, Аллагьни кьабулбарили балга, мелликахъу сукъурубкӀар ах адам. Пикридухъи, динна узби, асхӀябтала диги Аллагьла Расулка саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца асхӀяб яхӀибкӀар хьарукӀес: «Эй Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям, мата саату, мурт сабири кьиямал бари биубил?» — хьарукӀес яхӀибкӀар. Аллагьла Расулни ибкӀар саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «ХӀела се лебай кьиямал барис хӀядурбарибил?» — хьарбаибкӀар Аллагьла Расулни саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ах асхӀябни ибкӀар: «Эй Аллагьла Расул, дила дахъал гӀибадатуни агара, дила дахъал дехӀебурти агара». «Ва амма наб хӀу гӀяхӀял дигахъури, эй Аллагьла Расул», саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ихӀе букӀар ахини. Аллагьла Расул ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям: «Анта маа ман ахӀбабта», — ибкӀар. «ХӀу уруд хӀед дигантиличил цахӀни», — ибкӀар. Ца барибкӀар, ца асхӀяб букӀар, радияллаху анху, дугела айзу букӀар, гӀяхӀял гъузгъаладиличил сунела гӀяхӀял уркӀухъа. Айзу букӀарни, гьалакӀули дурарухъес яхӀи букӀар. Хъуликан хьунуйни хьарбаири, се урири хӀу, Амар сари, хьарбаиб букӀар. БурхӀебурили сунела гьалакӀули ирен букӀар Аллагьла Расулчи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. КьутӀукӀес яхӀи букӀар Аллагьла Расулла хъайзи, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расул гьавакӀиб букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. «Яри се убила, се укӀури хӀу?» — или букӀар. «Эй Аллагьла Расул, — ибкӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, — жагӀялабали нуша дебкӀиби замана хӀу гьалжайзурут, Аллагьла Расул. Дила кида буруй, ну кида буруй, нуни балхӀебаласра. Аллагьу аълам, Аллагьни гӀяхӀял бала. Рахли ну гьалжезе гӀерасилра, эй Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. ХӀела гьалжа, даража хулал саби, хӀу бегӀла хулал гьалжезе урут, бегӀла ахъил гьалжезе урут. Ва амма дила гьалжана се, сегъуна бури, нуни хӀебаласра, эй Аллагьла Расул. Се гьалжана бури, эй Аллагьла Расул, хӀу агали гӀякани букӀура. Ихе укули се, се хӀебкӀура. Динла узби, пикридухъя нуша. Гьалжана вахъа дигули ахӀен асхӀябтис Аллагьла Расул агар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ихтила диги идвагики, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Ца давизака чарвухъи замана укӀар, ца ансартала хьунул жавкӀар, ахӀес багьахъу букӀар: «Эй, хьунул, хӀела дудеш кавшиб, хӀела узи кавшиб, хӀела Амар сар кавшиб», их давизи букӀар. Аллагьла Расул се були букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Пикридухъя, динла узби, вегӀла дигути адамти саби. ВегӀла Амар сар, вегӀла дудеш, вегӀла дерхӀе. Ца арихти хъархӀебиркьи, Аллагьла Расул се були букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расул исбубил агарли букӀар ахӀенни. Нуни Аллагьла Расул кивайкима, ну рахӀят хӀерурусай, дизе кивахъира Аллагьла Расул букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расул кивахъи букӀар ахӀезе. Аллагьла Расул букӀар, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Цара мусибат мусибат ахӀен, хӀецакӀа булхӀебулхӀелкӀа ибкӀар идвагизе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Цай хьунул адам, царал хьунул адам ГӀяйшати чураки букӀар. Эй ГӀяйшат, дунъялизика нахъулавил гӀякьи Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эй ГӀяйшат, Аллагьла Расулла хӀяб кибяхъа дизе букӀар ахӀенни. Аллагьла Расулла хӀяб кибяхъи букӀар ГӀяйшатни, Аллагьла Расулла хьунул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эжа ах хӀебис мякьла кариб букӀани, рисе, рисе сунела Аллагьла Расулке дигила цӀакьдешни мелли кахъу таманру букӀар. Пикридухъя, динла узби, ихъуна цецад хула диги лебри Аллагьла Расулке, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, асхӀябтала, асхӀябтала хьунела бархли. Аллагьни тавфикь бараб, динла узби, гӀязза ва жалла, Аллагьла Расулке диги бихахъес, Аллагьла Расулис гӀелакан дашахъес, гьар бирул нушала гӀямал Аллагьла Расулни бирули бирахъес, ишди лерила дунъяла гӀядатме датахъули, Аллагьла Расула суннат бусахъес, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Динла узби, ишбари хӀябал бари дунъя саби. ХӀясанул Басри укӀар, рахӀимагьуллагь. Иш дунъя укӀар, хӀябал бари саб укӀар. Даг, ишбари, жагӀял саб укӀар. Дагла бар уже бикиби саби. Валлагьи, хула хӀясиб, динла узби. Ишбари нуша гъайдукӀехӀе, ихъун-ихъун государство, ихъун-ихъун мер, цӀакьил мер саби. Ула атомный бомба леб, ула икӀун президент сай, кадили селики гъайдукӀехӀе нуша. Цара пачалихъни урару, динла узби, дагла бар ишбари бакӀахъес? Дагла бар чарбули бакӀахъес урару, динла узби? ХӀяврарга, валлагьи, хӀяврар. Ихванда, динла узби, дагла бар бетахъбикиби саби. Нушала ишбала бари саб лебил. ЖагӀяла бари укӀар, я лебан я ахӀен укӀар. Цецад адамтули кибила нушани, хӀятта хӀушала убкӀил дерхӀе, жагьил дерхӀе, Аллагьни уркӀецӀи бараби, Аллагь сунеке. Цецад адамтули вубкӀули, цецад жагьти вубкӀули нушани кибилага, динна узби. Пикридухъес байлага, дунъяла гӀядатме датес байлага, хуннес гӀелака хӀедашес байлага, динна узби. Хуннеке лехӀихъес байлага. Валлагьи, байлеса. Дайша, динна узби, Аллагьла Расул суннат бурцехӀе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Дунъяликир ахиратлизир талихӀ унцутадехӀла нуша, дайша, Аллагьла Расул суннат бурцехӀе, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьни тавфикь бараб, я Аллагь, иша укедяхъилан Аллагьла Расулчил, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀела керахӀти гьалжунтази укедяхъахъес. Аллагьла Расулчил иша цайна дикили, Аллагьла Расулчил гъайдукахъес Аллагьни тавфикь бараб. Аллагьни, я Аллагь, нушала гунагьуни закар кайрахъаб. ДубкӀухӀели иманчил ла иляха иллаллаху Мухаммадур Расулуллах ибил калималичил дунъялизака детахъдикахъес Аллагьни тавфикь бараб. Аллагьке дяхӀкедизурти ихтисаб утира Аллагьни ахъдухъахъаб, я Аллагь. Ва ахиру дагӀвана анил хӀямдулиллахи раббил гӀаламин.